Min nhiam min dee kɔn lar, welcome, welcome yɛn diaal, yɛn nɛy ti ci ben. Kä dee lar i̱ ci lɔcdä tɛth bä kä ni̱ndun. Kä kuanɛ mi share jakä friend kun. Riet in nhiam wëë kä yɛ, yɛn nɛy ti naath tin cual in nööri. Min go̱o̱rä lar yɛ, rɛy tëkä mi tëkä nɛy ti nyieny, mi tëkä nɛy da̱ŋ rɛw ti nyieny. Kä wi̱i̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn alɔŋ alɔŋ jiök ram in dɔ̱diɛn ɣöö ba ji̱ puɔ̱t, ci ko̱r bi luäŋ ɛn ɛmɛ tënɛ, ɛn ɛmɛ tënɛ. La ram mɔ la jɛ kuat distract. A cäŋ a ram mi bum la dual a bɔ rɛydɛ. Mi cuali dual mi la kua ja transfer. A jɛn kua la lar kɛ wunɛ nɛ mi jɛl kɛɛl kɛ ram mi dual dual, mani ji̱n cäŋ ji̱ ram mi ŋɛny ŋɛny la dual la bee kä ji̱. Ɛnɔ. A ni jiök wunɛ nɛ wanɛ jɛ wä canɛ bi la̱n ni pier kɔn. Kä ni tin kɔn dɔ tɛrɛ ko̱r. Ci kɔn bi la̱n ni dual nhiam. La̱n ni min dee kɔn luäŋ kɛ läni nhiam. Ɛn ɣöö bi kɔn ku la backup kä kɛ. Ɛn ɣöö bi wiɛni kɔn ɣöö ca kɔn lɛl ni, ca kɔn lɛl ni, ca kɔn lɛl ni, tëë kɛ gua̱th dee kɔn kɛ la̱t thi̱n. Ciɛ mëë ci nɛy tëë kɔn tëë te rol tëë cikɛ wä. Cikɛ wä gua̱th ni tin kɔn ti lɛ na wa ruac thi̱n ɣöö ɛn lɛl kɛ ɣä jiäk kä ba ji̱ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn la̱t dändä, ɛ jɛn step in thuɔ̱k in go̱o̱r kɛ dee kuany in mɔ. But ci kɔn bi bee lärɔ. Kä ci kɔn bi päl tin kɔn ti lät kɔn kɛ. Kɛ ɣöö bɛl dan kɛ rɔɔdan bɛ nööŋ ni nyuan rɛydan. Nɛ mɔ jɛn message nan ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee ka̱m yɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi nyieny ni da̱rɛw. Kä wi̱i̱ ɛn a ɣöö a ciɛ bi luäŋ, ci ko̱r ram ɔ bi luäŋ. Ɛ cäŋ ji̱ ram bum lɔcdɛ lɛ lɔc dua̱ny nyuan. Min dɔ̱diɛn ɛn dee nyɔk mi mat thi̱n ɛ duŋ show mi latdä. Ɛn cäŋ ɛ dan ca lar yi wunɛ nɛ show ca rit wunɛ nɛ ba luäŋ ni na kä jɛ. And it seem like cärɛ mi ca liŋ. Ɛn ruac ɛn kuɛn. Ca lat kä live video. Kä ca lat nɛy diaal ti dɔ̱ŋ mi ci raan ni yɔt kä ca thiec la lar jɛ. It's better ɛ ɣöö nɛnɛ bin we just do nothing than ɣöö banɛ duɔl lɛl. Ɛ jɛn lat nan la lɛt kɛ nan mɔ ɣöö mi tëëkɛ duɔl mi ci yɛ jek bia duɔl lat kɛ kui̱dɛ. But ruac kä ɣöö lɛl ni mɛ, lɛl ni mɛ ciɛ duŋ nɛni diaal, ɣöö bi raan rual lat ni mɛ, lat ni mɛ ciɛ tiŋ nɛni diaal. Kɛnɛ ni diaal cak ni tëëkɛ ram a la nhɔkɛ tin diaal bakɛ lat bidä. Kɛ ɣöö cɛ go̱r recognition. Cɛ go̱r ɣöö ba recognize rɛy kä tin diaal ti lätdä. Min dee lar yɛ, yɛ nɛy tin te kä Nairobi, show ɛ run. Ji̱n mi te lɔcdu kɛ nhoŋ nuääri. Kä ɣɔn ni jɛ puc ɣöö mi ti duɔ̱ɔ̱r dee rieth thop bɛ kui̱ ni jɛn, ɛ ji̱n nɛn ɛ run. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn bi lat ni nhoŋ nuääri kɛ thokdan kä thilɛ mi lät kɔn. Ram mi lat ni ɣöö nhɔkä nuääri kɛ thokdɛ ciɛ na ŋa̱thä. Lar ɛ jɛn guiy yɛn ɛ ciɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛ ɣöö ɛn ciɛ ruac, ciɛ nhök thok. Ciɛ nhök thok, ciɛ nuäärä nhɔk ɛ thokdä. Mi ɛn ni jɛ puc ɛn ɣöö nhɔkä kɛ nɛɛkä. And I know some of you are taking me wrong, but that's okay. Kɛ ɣöö ca lar ɣöö nɛnɛ ram mi kui̱ny mi lɛɛli. Cɛ ja̱ ŋäc ɛ ŋu lät däm. Ɛn ni mi ci kulɛ kɔn ja̱ rɛy wa̱a̱rä kɛ ɣöö jɛn ku liŋ li̱th la lar ɣöö län rɔɔdu rɛy wa̱a̱rä kä. Ɛn ni mi ci kulɛ kɔn ja̱ rɛy wa̱a̱rä kɛ ɣöö dee yɛ jiök yɛn nɛy diaal tin te kä Nairobi. Ɛ ɣöö nɛmɛ cɛn la ni jɛ la duŋdä. Lat ni jɛ la wä mɛ bi ben thi̱n ɔ bɛ nɛ kɔn luäk. An wëë wä kuɛ bä ba yɛn. Ama da ben. Mi wëë wä kuɛ a bɛ thil mi luäk ɛ nuääri bikɛ a yɛn. Ciɛ ɣöö tëëkɛ mi bä luɔc jɔk la ɣän puɔ̱nydä. Dee lar yɛ ɣöö cuarɛ lat ni jɛ kɛ thok ɛ yio̱o̱ ca nuääri thok ɛ nhɔk ɛ nuääri nɛ kä tekɛ nɛ i̱ ɣöö but i̱ ruac ɛ ɣöö ni ruac i̱ jɛ la nhök nuääri mɔ. No, ciɛ jɛn. Nhök dukɛ kɛ ɛ ɣöö bi mi naan in diri la rɛydiɛn bi lat. Ni in puɔ̱ny Jesus mi nhɔk kɛ kɔn cuɛ rɔɔdɛ sacrifice kɛ kɔn. Nhök mi thil sacrifice ci nhök. Nhök mi lat di kɛ thok dun nhɔk ɛ raan kä ci rɔɔdɛ sacrifice ci nhök. Ɛ jɛn ca decide bi lani ŋän bidä. Ciɛn ɛnɛ ni nhök tëëkɛ ti ŋuan ti nyuth ɛ ɣä puc ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ nhök. Kɛ ɣöö mi gaŋ nɛ ni rɔɔdan kä ɣöö nɛnɛ i̱ bi na biɛt thilɛ mi ba lɛl i̱ jɛn ba ŋa̱c ɔ nhɔk ɛ nuääri cikɛ nhɔk. Göörä jɛ ɣöö nɛnɛ mi ti kɛ rialu. Nööni banɛ bä mat kɛn rialä. Banɛ bä luäk nɛy tin kɔn tin görkɛ luäk. Ɛn cäŋ ëëdan ca lat yɛ ɣöö nɛnɛ mi ka̱n wä guayëëdan ëë tekɛ thi̱n ɛ ka̱n kɛ wä nɛn. Ciɛn dee tekɛ gui̱th ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m mɛ right now. Gui̱th ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m mɛ ciɛn dee tekɛ jɛ mi ka̱n kɛ nɛn. Kä ka̱n go̱ri ɣöö bä kɛ thuɔ̱rä i̱ jɛn bia kulɛ ben proof. And also jalä kɛɛl kɛ na ca lar ɛ jɔc nhiamda ɣöö nɛnɛ ca na bi thur. Thilɛ thurä ni ti görkä. An ci ta̱a̱m dee thuɔ̱k cɛ thia̱k a thuɔ̱k kä Africa. Bä lo̱c jɔk. But göörä jɛ ɣöö kuanɛ ruac thuɔ̱k kuanɛ päl yɛn nɛy diaal te wi̱i̱ni ti gööl. Ci nɛy min cual a GoFundMe ci nɛy la̱t. Mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ diri luäk a ci kɔn lat nɛy kɛ lëëp kɔn a ji̱ nɛɛnɛ. Mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tɔ̱ diri kɛ luäk. Kɛ ɣöö kɛ na wakä mi nööŋkɛ kɛ ko̱r wëë kɛ mi tëë thi̱n. Ŋuɔ̱t a go̱o̱r kɛ luäk cikɛ kɔn bi lip. Cikɛ kɔn bi lip ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ naan in ci min ci ti diaar rɔɔdiɛn kulɛ lot i̱ banɛ nyin kɔn kulɛ la̱t. Ram mi dee li̱w in te cɛ kɔn bi lip. A bɛ kulɛ wä li̱w kɛ ta̱a̱ mi naan in dee duɔl la̱t kɛ jɛ. Kä lia̱a̱ ram mi dee luäk kɛnɛ lia̱a̱ ram mi li̱w waŋ ko̱o̱r. Jiäkni lia̱a̱ yani. Mi ŋi̱c jɛ ɣöö ram mɔ tëë mi dee riɛ luäk kɛ jɛ kä bɛ kulɛ jiɛɛn nhiam di ko̱o̱r ken yɛ luäŋ kɛ luäk. A lia̱a̱ yani jiäk. Ana an mother ca dap kä gaat. Thilɛ ciek mi lɛ jaak guic ɣöö nɛnɛ lia̱a̱ ran gɔaa. Ni kä yɛn nɛy diaal ti ruac thil ram länyä kä yɛ kɛ nhoŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä thil ram länyä kä wɛy in cɛ nuɔ̱ɔ̱ri a fɛk kɛ jɛ bä nyɔk mi latdä jɛ. Ca lat cäŋ ëëdan thilɛ ran. Cä ni mëë cä lar cäŋ i̱ ɣöö tha̱a̱ŋdun wi̱i̱ yɛn la wä par yɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bat ɣän puɔ̱nydɛ ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci jiɛn ikɛn ni rɛy dhɔaarä. But ca realize ɣöö nɛnɛ nyuur kɛnɛ biɛt thilɛ mi bɛ luäk kɔn. Wi̱i̱ kɛnɛ ruac baaŋ thilɛ kɛ luɔt. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. La guɛc kɛ jɛ jɛn ca puɔ̱t ɔ. Ɛ cäŋ luäŋ ɛ ko̱ran. La guɛc kɛ jɛ jɛn ca puɔ̱t ɔ. Ɛn cien kui̱ny ni ɣöö dee ruac ni yɛn ɛ la ruac ɛn wankä. Banɛ mi cɛ ruac bal cɛ go̱r ɛ lat. Ku thaat wä na jiök wä nɛnɛ i̱ ci ku luny jɔk kɛ wä ni. Tin diaal ti lat dee loc kɛn kä yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi juɔ̱r mi dɔ̱ŋ mi cä kam duɔ̱ɔ̱r. So kɔn go̱r ni jɛ bä wä nɛnɛ. Tëëkɛ mi cual i̱ emotional intelligence. Ca nɛn dak ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn. Raan mi ti diaal mi la ka lätdi kɛ emotion. La ŋa̱l a wi̱i̱ rɔ̱ŋ. Mi la jak emotion mi la jak bo̱o̱th a ji̱ kɛ nhiam. A ji̱n a wä rɔ̱ŋ. But mi luäŋ emotion du kɛ control. La ŋäc mi naan in dee lat. Min dɔ̱diɛn kɔn luɔ̱nh rɔɔdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n mi tëëkɛ mi lo̱k kä raan cua ja̱cda gua̱a̱c ciɛ lat thi̱n kɛ ɣöö ti diaal tin kɔn tin lat kɛ guɛc kɛ kɛ kä social media. Social media cɛ la ni ŋa̱t in tämɛ cɛ la mi cɔal i̱ social security. Canɛ rɔɔdan ŋa̱c thi̱n ɣöö ŋa̱k i̱ ŋa̱ jɛn. Wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ luthä mëë la tekɛ kɔn ni wal a te thi̱n kɛ ɣöö ci ja̱cda bia ram mi bia lär i̱ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ ta̱a̱ thi̱n in Facebook a cieŋ tëëk mi ci raan post ni jɛ kä ta̱a̱ mi lo̱k a thi̱n lɛ ŋän a scroll jɛ over. Bä biɛt kɛ biɛtdä. Kɛ ɣöö opinion dä. There is no reason mi dee wä gɔ̱a̱r kä page dee kɛ jɛ kɛ ɣöö ba wä guic nɛy diaal. Mi ɛ ram mi guɛcä ɣöö dee kɛ mi dee luäk kɛ bä message puɔ̱nydä. Kɛ ɣöö kɔn diaal kɔn nɔri ci kɔn maar, cä ni mëë cä kɔn lar wal den rɔɔdan kuɛn. Go̱r ni jɛ ɣöö banɛ tekɛ luth kɛ rɔɔdan. Cäŋ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lo̱k kä raan bi lat kɛ ciaŋ luthä, kɛ ruac luthä mani ram mɔ bɛ ji̱ luɔth bä. But mi ja̱ydɛ mi ci lar, ja̱ydɛ mi ci yuɔr raan, ram mi dɔ̱ŋ dee tɛm mi dee yɛ wä rum run. Emotion du mi wëë wä thuɔk run, bi wä puɔ̱c kɛ tin ci lat. Kä thuɔk bä mi wi̱i̱ wä jäk run, bi wä ji̱n puɔ̱nydu bi wä luk ala ram mi thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö pan kä jɛ ci rɔ yuɔr kä raan. Kä run bi wä find out wä ram mɔ thilɛ yɛ personal case. Amäni ji̱n la lap ya ram mɔ puɔ̱c puɔ̱c. So ɣän min lar yɛ wä nɛnɛ gaŋ ni thuk kɔn, cuanɛ emotion jakɛ kɔn kä ruac too much. A bi ja̱ydä mi bi raan a lar. Ɣän ɛ wä bi your emotion bi a control. Mi tëëkä mi ci raan a lar kä lo̱ki bi ni kɛ biɛtdu. Mi tëëkä mi di lat kɛ kui̱ nɛɛni ti naath a la nɛɛku lɛni ni jɛ. Mi ciɛ gɔ̱r ba thilɛ mi bi lat gaŋ ni rɔɔdu duel cu nɛy ti kɔŋ wä com. I̱ cuanɛ ŋɔak lat. Gaŋ ni rɔ duel nyuuri kɛ nyuuri bi ni kɛ biɛtdu ba ŋa̱c i̱ ci nuɔ̱ɔ̱rä pa̱a̱r biɛtdä a thilɛ mi ci lat. Ɛ jɛ riet inan in dee lar yɛn ɛmɔ. Cɔw ɛ run. Kä go̱o̱rɛ jɛ wun ɛnɛ mi ji̱ ram mi nhɔk lon ni jɛ puc ɛ wun nhɔk in nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔn riɛl mi te ji̱ mɔ banɛ yɛ bä mat kɛɛl. Ba kɛ bä kam nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛ luäk. Kä mi ji̱ ram mi ciɛ decide ɛ wun bi rɔ gak duelu, gak ni rɔ duelu. Thilɛ ram mi kua force. So jɛn cu mi naan in dee kam yɛ. Lɔcdä tɛth ɛ yɛ lɔŋ. Yɛn ɛ diaal tin cuŋ kɛɛl gak. Tɛ lɔcdä lɔŋ kɛ ɣöö cɛ nyuɔth ɣöö cɛ nɛn i̱ ŋu lat ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n mi ken i̱ duɔ̱ɔ̱r kɔn lat rɛy nath. A ken i̱ duɔ̱ɔ̱r kɔn lat ci ja̱ ŋäc ji̱ na kä ŋa̱ni. La ja̱ ŋäc ji̱ a ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ kɔn lat. I̱ yɔ comment ni cɛn kɛ nɛn mi thilɛ mi cä lar yɛ i̱ yɔ ŋa̱c a jɛ cɛn nɛn kɛ kɛn comment ni. La ya, la ran, la nath a ŋäc ji̱. Wën tëëkä mi jiääk mi ci tuɔɔk kä ji̱. Kɛnɛ wën tëëkä mi gɔaa mi ci tuɔɔk kä ji̱. Rɛw ti ɛ kɛn gua̱th la na ŋäc ji̱ thi̱n kä la nɛɛku ti nɛɛku la ka ŋäc ji̱. Ɣän a dee yɛ jiök yɛn ɛ diaal tin kɔn tin jäl kɛɛl kɛ, cuŋ kɛɛl kɛ, kä lät kɛɛl kɛ. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ. Amäni yɛn ɛ diaal tin kɔn tin tuɔm kɛ ruɔkdä. Tɛ lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ kɛ buɔ̱mɛn cä jek right now. Cɛn a dee luäŋ kɛ jɔk mi kän yɛn ɛmɔ lat. Te yɛn kɛ latdun bä mi ca kam yɛ. A Kuoth kɛ ɣöö Kuoth la ya moc dup diaal tin kɔn in go̱o̱rɛ jɛ derɛ wä nhiam kɛ kɛ. So ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal, a Kuoth Nhial a puɔth yɛ gua̱thnikun, and I hope bi Kuoth wäŋku lɛp. Nɛmɛ cuanɛ kän kɛ wiee, cuanɛ kän kɛ biɛt, kä cuanɛ kän kɛ rual. Go̱r ni jɛ ɣöö min dee ni luäŋ kɛ lätni kä nɛ kɔn. Min dee ni luäŋ ɔ kɛ buɔ̱mdan. Länä ni jɛ. A jaŋ ni kɔn kä guäth a ci jaŋ ni kɔn kä nyuan. Cɛ nyuan go̱rä ni mɛ. La tëë mi lɛ nuɔ̱ri ja lar ni mɛ cɛ ku cup ni gua̱a̱dɛ. Ni mɛ cɛ cup gua̱a̱dɛ. Cɛ ruac mi di̱i̱t go̱r mi ba ti diaal kuar. Kä cɛ rual go̱r, cɛ kuëth go̱r. Go̱rä ni lat kä ruaadɛ. Kɛnɛ pal kɛ kärɛ wutin go̱rä. Ɣöö banɛ Kuothdan cɔl mi ŋuɔ̱tdɛ cɛ kɔl liŋ. Kä banɛ lät. Kɛ ɣöö Kuoth la lätdɛ kɛ rɛy ran. Cia bänä puɔ̱nydɛ piny ɔ bä bä lät. Mi guici jɛ ci ji̱n Kuoth. Then nyɔk rɔɔdu kɛ thiec. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ bi mär ben piny ɔ bä kɔn wuɔc tin go̱r kɔn kɛ. But mi ci pal, bi Kuoth moc a idea mɛ go̱o̱r mɔ deri lat bi lat. Mi ci pal, bi Kuoth moc kɛ gueth, bi min go̱o̱ri lat di bi lat. Mi ci pal bi Kuoth rɔɔdɛ kueŋ rɛydu bi jiö wer gua̱a̱mɛn bi min gua̱a̱n deri wä lat thin bi wä lat thin. So jɛn ni dan in dee mat yɛn ɛmɔ. Cɛn kɔmɛnikun nɛn dee yɛ la̱r malɛ kɛ dee ciötkun cɔl. Kuɛ yɛ ŋu. Kuɛ jɛ ŋu cɛn kɛ nɛn ɔ, but dee jiökni yɛ ɣöö yɛn ɛ kä nhɔakä yɛ. Nhɔakä yɛ cɛ ni min cɛ la̱r rɛy nuaar rɛy diɛɛdɛ ɣöö a nhɔakä naath kɛ lɔcdä kɛɛliw, nhɔak lɔcdä nɛy ti naath. Kä jɛn in moc jɛ kɛ guth. Kanɛ ŋä moc dual. Kanɛ ŋä moc kɛ dual. Cɛ moc ni ŋä kɛ guth. Kä ɣöö ma lɔŋ, ma rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee latdä kɛ pek bumädä. Ba lat. So dee jiök bä ɣöö lam ni rɔ a thiec ji̱ ji̱n ŋa ji̱n. Ci kɔn nɛy ti buɔc. Lam ni rɔɔdu a thiec ji̱ ji̱n ŋa. Kä ŋu deri luäŋ kɛ lätni mɔ. Mi ciɛ ŋa̱c min deri luäŋ kɛ lätni, lätni ni jɛ. Ca ci wi̱i̱ ni ji̱n. A cɛ nɔm ni ji̱. Kor tɛr kɛ kɛ dup dia. Tëëkɛ nɛy tin tɛɛrɛ kɛ ruac, kɛ nɛy tin tɛɛrɛ kɛ lat, kɛ nɛy tin tɛɛrɛ kɛ pa̱nykiɛn. So thiec rɔɔdu ti̱i̱ni rɛydiɛn kɛ nɛy tɔni. Ɛ jɛn cɔmɔ naan in dee kam kɔn nɔmɔ. Kä again and again, show a charity. Mi wi̱i̱ wä pak thi̱n run, ci pak thi̱n kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ nɛy di paari. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ, mi jiäk lɔcdu puc, berkɛ kɛ ɣöö bi lat in dee di lat, bi ɛ bä lat.